Hello? Ndikahenda okwenda noko, tyivi. Yano muvatyiwa nawa? Ai, valukola vamwiya kaiya? He mukona mbapo apo kamutipe mwene vatya omota, nga opo napo mphama umwe, anke omota imwe nga. Wambako mato ya Katumwene. Kana katuka omota kule. Umphamphama kono mota. Kasi umphamphama kono mota. Madiwi? Katuka omota. Katuka kono, katuka kono. Kuba sasa mota mphama kono. Otyo mubelela. Uhali welenkenji tyindi tyikate funi yange. Manu. Omota yove yombunda yange okupumphama ko ili otyivela. Akuti ko iyo otyivela. Uba sa mota mphama ko. Tala, otyipundi otyo otyetyi. Katyako mongel. Kapatekele natyike. Otyi tina bala ko komota oyo. Mukwenda noko, kwenda noko ya. Mondingityi, mondingityi. Mondingityi. Ine ndyiti fokofoko, mondingityi. Ame kundongo nonga, ame ndyiponda tyikundyi. Ai, ndo da. Ndyilitalesa, wo, ulitalesa pamwe nga nomote hayo, yo kwa undi kwa ya. Maya. Me. Kiwa kutya mota oyo veya. Maya. Nanyo nove otyihepi anga. Nove otyihepi ka o hata ko mota yo. Maya. Ove oyolesa. Ove oyolesa. Nuka la mwene mota oyolesa ngol. Enda noko nga. Ai. Tyanu.